Fakaalofa lahi atu, hanei e tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi nei. Kua fakailoa atu ai e tau higoa ha lautolu ne kua fakatū ai ke lata mo e tau vili fono takitaki maaga mo e tokofitu e maaga ne kua amanaki ai ke o atu ai ke he tau viliaga. Kua moua e tau hatakiaga mai he faahi malolō hila ke he tau tagata ke aua neke fakaaoga fakahanoa e malolō hila, ha ko e ua ni e enisini ne kua fakagahua ai ke he magaaho nei. Kua fakamooli tuai e taha maveheaga ha NIOFA mo e SPC. Mafola e aho ha USP ne kua fakatokatoka e he matakau he tau fanau aoga USP Niue, ke fakaohooho e tau tagata ke o atu mo e fakaaoga e aoga pulotu. Kua pā mo e fakaoti ai e tau magaaho ne kua tuku atu ke fakatū higoa ke lata mo lautolu ne manako ke tutū ai ke he tau viliaga takitaki maaga, mo e kitia ai ko e tokofitu e maaga ne kua amanaki ai ke o atu ai ke he tau viliaga fakahoko ai he aho 22 he mahina nei ha Aokuso. Ko e tau tū kotofa fono takitaki maaga ne kua iloa mai, ko e lima e nofoa he taha e maaga, ko e tau kotofa ke he tolu e tau. Laulahi he tau maaga ia ne kua kitia ai ke he faahi tokelau he motu ne kua molea e tokolima e higoa ne kua fakatū, ko e tau maaga ia ko Makefu, Tuapa, Hikutavake, Toi, Mutalau, Lakepa mo Hakupu. Ko Namukulu ni e maaga ne nākai hokotia e numela ke lima, ko e tokotolu ni e higoa ne kua fakatū. Iloa mai foki ko e tau maaga ne kua fakatū ai ko e tokolima ni e higoa ha lautolu ne tuku ai, ko e tau maaga ko Vaiea, Avatele, Tamakautoga, Alofi Toga, Alofi Tokelau mo Liku. Kaeke ke muitua ke he tau matafakatufono, kua moua tuai e tau kotofa ke he tau maaga ia, ka e to moua fakamua e taha fakamooliaga mai he takitaki ke he tau viliaga. Kitia e fulufuluola he fakatufono tū toka noa, ko e maeke ai he tagata ne kua toka e higoa haana ke tohi higoa tagata vili, ke tuku atu ai haana higoa ke vili mo e nākai fai hatakiaga. Fulufuluola he kitia ko e laulahi foki he tau maaga mai he faahi tokelau ke he faahi uta he motu ne kua fakaaoga ai ha lautolu a atāina mo e tokanoaga ke fakahoko e vili, ti pihia foki ni mo lautolu e tau maaga ne fakaaoga e atāina ke fifili ke nākai fakahoko e vili, mo e tumau ni a lautolu ne nonofo hifo ke he tau nofoa tufono maaga ia. Ko e tau hatakiaga ne kua moua mai ke lata mo e tau tagata he motu ke mailoga e fakaaogaaga he hila ke he magaaho nei, ha kua nākai maumau popo oti e tau koloa tāvili malolō hila. Talahau e takitaki he faahi malolō hila ko Speedo Hetutu, ko e tau enisini ke he faahi malolō hila, ko e fā enisini ne fa mahani ai ke toka atu e faahi gahua ia. Ko e enisini fakamua ne kua fa mahani ke fakagahua tumau, ko e enisini ke ua aki ka fakaaoga ai kaeke kua lahi mahaki po ke malikiti hake e hila ka fakaaoga. Ko e enisini ke tolu aki ka fakatalitali kaeke kua fai lekua ai ke he enisini ke ua aki. Mo e taha enisini ka tamate ai ke liu fai onoonoaga ko e maumau popo nakai. He magaaho nei kua iloa ko e ua ni e enisini he motu ne kua gahuahua mitaki, mo e ua ne kua fai lekua. Amanaki ai ke tā atu ai taha enisini ki Niu Silani ke he vaka toga ka hau, mo e kitia kua molea atu ai e tau tulā fafati ne kua lata ke fakaaoga, mo e kamata ke kitia falu a tau lekua. Ko e malolō hila he motu, mahuiga lahi ke lata mo e tau gahua, mo e tau momoui ke he tau loto kaina. Ko e magaaho nei, ko e ole he faahi gahua ke he tau tagata ke tukutuku hifo e fakaaogaaga he hila, po ke kitekite fakalahi ke aua neke molea e tau malolō hila, ke molea ai foki e kavega ne kua fahia e tau enisini ke tāvili malolō hila. Kua fai maveheaga tuai e matakau fakasese moko he motu, ne kua fakamooli ai mo e kautaha Secretariat he Pacific Community ke lata mo e taha matagahua ne kua amanaki ai ke kamata he motu. Ko Niue, Marshall Islands mo e Atu Luga ne kua fifili ai he matakau POETCom ke kau fakalataha ai ke he fakaholoaga nei, ke fakaohooho ai e tau puhala gahua fonua ne kua maeke ai ke totoko atu ai ke he falu a tau lekua tutupu mai ha ko e hikihikiaga he matagi. Fakatutala ai mo ia e takitaki he matakau NIOFA ke iloa ko e heigoa e kakano ke he maveheaga nei, mo e tau mena ne kua maeke ke moua mai ke lata mo Niue. Ia, ha i ai e maveheaga ia kua fakamooli, ke maeke he NIOFA ke moua falu a tupe lagomatai ke lata mo e tau gahua faka-NIOFA, ka e mua atu ke lali ke futiaki mai e atuhau foou ha Niue, ko e tau fuata, ke he gahua fonua, muitua ke he tau fakavēaga he NIOFA. Ti kua fakamooli tuai e maveheaga ia, ko e amaamanaki he tau magaaho nei ke he NIOFA ke moua e tau tupe ia mai he SPC ke lagomatai aki e tau fakaholoaga ia. Ko e 100,000 Amelika, 100,000 tālā Amelika ke he tolu e tau. Ti ai noa mo e veveheaga ke he tau gahua ke fakamalolō ke he tuaga he NIOFA, ka e mua atu ko e omoiaga ke he atuhau. Ha ko e amaamanaki foki a tautolu, nākai ko e aho nei, ka ko e aho 12 ha Niue ka ha pogi, ke fakamanatu e aho he tau fuata, ke lata mo e ha lautolu a matutaki mai ke he tau gahua auloa. Their civic participation ke he tau gahua kua fakatokatoka, ti mua atu ke he taha gahua nei, iloa e gahua uka, e gahua he NIOFA, ha ko e mena to nākai fakaaoga e tau puhala foou he vahā nei, ka e fakaaoga e tau puhala kua lata ke leveki aki foki e takatakaimotu. Ha ko e moui nei ia ke lata mo e climate change, fakaaoga e tau puhala he NIOFA. Ai fakaaoga e tau puhala foou he vahā nei, ne kua fitā he kitia e tautolu, moumou aki e takatakaimotu ha tautolu. Ne fai maveheaga ne taute foki he NIOFA mo e Fakatufono ki lalo hifo he faahi gahua fonua ke lagomatai. Ti tumau agaia ni e maveheaga ia ke he tau lagomataiaga he Fakatufono ke he NIOFA. Ka ko mautolu kua he NIOFA, ke fakalaulahi e tuaga ha mautolu. Kakano he mena ia ke kumi mai e tau tagata, po ke fakaohooho e tau tagata, tau fuata, mo e tau mamatua, ai ni pehē ke he tau fuata ko ia, mo e tau tagata gahua fonua, ke fakaaoga e tau puhala ne maeke a tautolu ke leveki aki e takatakaimotu. Ko e aho nei ne kua maeke foki e komiti ke fakatutala mo e fakaholoaga ke he fakalaulahi e tau maamaaga ha lautolu ke he matagahua nei, mo e tau puhala ne kua amanaki ai ke fakagahua e tau fakaakoaga i lalo hifo he matagahua nei. Lahi e amanakiaga ke maeke ke moua mai falu tau monuina nākai ni ma NIOFA, ka e pihia ke lata mo e motu katoa. Fakaoti mai nei ha tautolu a tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi nei, amanaki ke liu feleveia pehē nei foki ke he afiafi Aho Lotu. Nonofo ā, monuina e pō, to liliu ke feleveia.